Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Tide e meke wan mun anga afu di baala Keidan be lasi libi. Wi Lutu Media meke ala en moiti taanga taanga fu kon yee baka fa ai go a ini a toli fu Keidan ya, bika a go wan pisi di u á yee ná wan sani moo. U meke moiti fu go luku den sama, en mi denki taki u miti a tanta fu Keidan fu taki anga wi enke fa a be bigin taki anga wi, go yee moo faawe san pasa anga fa ai go anga a toli ya so. Tide wi Lutu Media meke en moiti fu kon luku a famii fu a baala Keidan di be lasi libi a ini a neigi mun fu bakayali 2024. Tide wi kon yee na a famii san den fende fu a toli de moo, fa ai go. U de anga a tanta ya so, san i sa taigi u go moo faawe abaa a toli fu Keidan nownow ya so? Bonsoir, ai go saafi saafi. Nownow ya so, baka fa a beli, bika baka un mois, un mois plus di a dede ne u beli. Da u kisi fu yee taki den kisi a meisje anga a boi de, den de a Montjoly nownow ya so. E wakiti a kuutu fu den, ma u ná abi dei fu kuutu ete. Ma a kisi den kisi den, san u sabi fu a kisi na ape, den taigi u taki na kisi den kisi den seefi, efu na wakiti den wakiti fu den go a kuutu, efu san den taigi u? A wakiti den wakiti fu den go a kuutu, bika den á go a kuutu ete, den á juger den ete. Lutu Media seefi be kisi fu yee taki, en mi denki taki a wan sani di paati na ala peesi taki u seefi be go miti den sama fu go ligei anga den sama, pe a video be paati na ala social media. San i sa taigi u fu a toli de? A pisi de taki, de base, a ná taki a di u be go miti, a ná di u be go miti, a so mi o taki en. A ná di u be go miti, bika gendarmerie u be go. A di u go doo gendarmerie, ne u si den. Ne a so u kon waka a den baka go doo a den osu. Ne u anga den. Kon taki a miti u anga den go miti, ma na den u be go suku. Ma di a si u, ma a gendarmerie u si den. Ok, faawe u, ma ya si den. Ma a ná di u be go miti, a di u be go yee fa affaire go taki, fa a taki a pikin, u fende a corps kaba, ma den sama de a ganda ete. Na san di u be go du, u go yee. Ok. Na di u go miti den, u anga den taki efu san kon pasa a ini a... U ná abi ten taki. Bika di u go doo a den, wi si ala wan libisama, sama kii sama, i á wani taki anga so wan sama. Déjà que di den kii a pikin kaba, no wan fu den sama fu den, même pas kabiten, même pas sama fu den á kon présenter taki a so wan sani pasa, fa so wan sani go. Neks, même pas pardon den kon akisi, neks. Da so wan sama i á wani taki anga den. Kon taki te enke now, no wan fu den sama fu den sama á kon miti u fu taki abaa a lasi libi fu Keidan? Te anga now, no wan fu den sama, à part den sama fu a boi. Den sama fu a boi dati kon taki anga u. A pisi de u sa taki en taki den kon taki anga u, den tyai u go a kabiten, u taki a sani de puu. San u abi fu taigi a kondee anga lanti abaa a lasi libi fu Keidan ya so? A lasi libi fu Keidan, wo wakiti luku san wo fende a den lanti mindii, bika a ini a tuutuu, efu u man ya á be du wan sani, genre efu u á be go a den, taki a so a be pasa gi mi anga gi den sama, den lanti seefi, fu a se fu Cayenne anda, den seefi taki a affaire ya á be o gwe moo faawe, a ganda ya a be o de wakiti procès, efu na be 2 ans na 2 ans, efu na 6 mois na 6 mois, a be o de a ganda e waka fi en vrij. Da leti enke a di u man ya go a den, meke so wan sani fende peesi, meke a fende kansi go a Montjoly nownow ya. Kon taki a di u go, di u miti, di u ligei a ligei de, bika u be kisi fu yee taki u seefi ya, den be tyai u go na a se fu Cayenne, na sitaafu osu na Montjoly u be de tu. A di u go na anda, ne u fende wan yeepi na anda? Ee, a di u go anda ne u fende yeepi. Losi seefi den á be wani losi u par rapport à omen fee taki di den o losi u, u ataké den sama baka, omen sani den be taki. A den sama, wo taki en so, a den sama di fu a Montjoly seefi meke moiti gi u man ya fu u mu losi, bika den si taki non, a á normal taki wan sama kii sama, wi si i réagir so seefi, wi si i du so wan grave sani seefi, ma a á normal taki a dede osu a pikin seefi i á man go, da a sama di du a sani de a ganda. Ok. Na nownow a san na a bosikopu di e pasa gi den sama? Nownow ya, mi e da wan gi den sama, merci wan gi den sama di be sende message, bel taki anga u, den wan di be yeepi u, di be poti u ana, den sama di u wani gi da, we gi den da. Taki di a o gwe moo faawe, wo piki den baka, den o yee baka. Enke fa u yee taki den kisi den sama ape, fa wi enke famii e fii a ini wi seefi nownow? U fii moo bun, ma wa fii, u fii bun bika den de anda, ma nownow ya den mu kisi a kuutu, den kisi den, lanti mu wooko leti taki a wan sama den kii. Ok, gaantangi fi i, sa.